ຫາກອາບນ້ຳແລ້ວ. ໂອ້ ມີນ້ອງອີກບັດນີ້. ບໍ່ ຫຼານ. ແມ່ນບໍ່? ແມ່ນຫຼານລູກບໍ່ຈັກ. ບໍ່ມີ. ກະດຽວວ່າອີ່ຫຍັງ. ອາບນ້ຳແລ້ວ ຫາກະແລ້ວ. ໂດຍ. ແລ້ວມານຸ່ງເຄື່ອງ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນ້ອງນ້ອຍຫາກອາບນ້ຳແລ້ວ. ອັນໜ້າຕາຢູ່ ຍັງຊິແຕ່ງໜ້າກ່ອນບໍ່ນີ້? ບໍ່ ຍັງບໍ່ທັນແລ້ວ ໃສ່ເສື້ອຢູ່. ໂອ້ ເອົານຸ່ງເຄື່ອງກ່ອນກະໄດ້ຊະ ນຸ່ງເຄື່ອງກ່ອນກະໄດ້. ມີຫຍັງ ນ້ຳຫຍັງນີ້ຄືເປັນອັນນີ້? ນ້ຳກິນບໍ່ນີ້? ມັນມີແນວຕອງຢູ່ເດ້ເນາະ. ເພິ່ນເອົານ້ຳກິນມາຕອງພີ່ນ້ອງ ຕອງລົງນີ້ເຮັດນ້ຳກິນທ່ານຜູ້ຊົມ. ນີ້ແຫຼະບ່ອນຢູ່ມານອນເພິ່ນກະນອນແຖວນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນ້ອງນ້ອຍເຮືອນເພິ່ນນ້ອຍໆຊ່ຳນີ້ແຫຼະ ໄຕ່ຕົ້ນລາວຢູ່ເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໃຫ້ນ້ອງນ້ອຍເພິ່ນນຸ່ງເຄື່ອງກ່ອນທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ. ອັນນີ້ຫຼານເພິ່ນ. ສະບາຍດີລະ. ສະບາຍດີເດີ. ສະບາຍດີ. ແລ້ວ ບໍ່ເຂົ້າໃຈແລ້ວ. ບັນຍາກາດໃນເຮືອນນ້ອງນ້ອຍເພິ່ນພີ່ນ້ອງ ກະຄືຕອນນີ້ໃກ້ຊິຄ່ຳແລ້ວວ່າຊັ້ນຊະ. ຄົນກຳລັງມາແຕ່ສວນແຕ່ໄຮ່ແຕ່ນາເນາະ. ຄືດິນໂຕທີ່ນ້ອງນ້ອຍເພິ່ນຕັ້ງນີ້ ບໍ່ແມ່ນດິນເພິ່ນເອງເດ້ ເປັນດິນຂອງຄົນອື່ນ ຄົນບ້ານອື່ນ ຄົນບ້ານວັງບວງເນາະພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນບໍ່ມີດິນຕັ້ງ ເພິ່ນຂໍຕັ້ງໃນດິນເຂົາພີ່ນ້ອງເນາະ. ອັນນີ້ຄືເພິ່ນຂໍຕັ້ງໃນດິນເຂົາເຈົ້າພີ່ນ້ອງ. ໂອເຄ ດຽວພີ່ນ້ອງ ດຽວຊິຖ່າຍນ້ອງນ້ອຍໃຫ້ນຸ່ງເຄື່ອງກ່ອນ. ອັນນີ້ຊາວບ້ານອັນນີ້ເນາະ ຢູ່ທາງ ພີ່ນ້ອງກັນແຫຼະແມ່ນບໍ່? ໂດຍ. ພີ່ນ້ອງກັນເດ້ພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ກະແມ່ນໝົດ. ພຸ້ນທາງນັ້ນກະແມ່ນເດ້ພີ່ນ້ອງ. ເອົາລູກເອົາເຕົ້າ ຜູ້ນັ້ນລູກສີ່ຄົນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຫຼາຍພີ່ນ້ອງ. ຍັງຢູ່ບໍ່ນົມນະ? ຍັງຢູ່ບໍ່ນົມລູກນະ? ໝົດແລ້ວ. ໂອ້ ໝົດແລ້ວ ນົມລູກເພິ່ນໝົດແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ສະບາຍດີ. ໂດຍ ສະບາຍດີ. ດົນບໍ່ ອ້າຍບໍ່ໄດ້ມາດົນບໍ່? ໂດຍ. ດົນເຕີບເນາະ. ໂດຍ. ບໍ່ໄດ້ຄິດຮອດຕິ? ຂໍອະນຸຍາດຕິດໄມນະ. ຕິດຢູ່ໃສ? ຕິດໃສ? ຂໍອະນຸຍາດ ເອົາ ຕິດໃສ່ນີ້ລະ. ນ້ອງສາວຄົນງາມພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໃນບ້ານເພິ່ນໄດ້ສາວງາມປະຈຳບ້ານເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສາວງາມປະຈຳບ້ານ ນ້ອງ ມາແວ່ຫຼິ້ນນຳນ້ອງອ້ອຍ. ບໍ່ໄດ້ໄປທາງໃດຊ່ວງນີ້ເນາະ? ບໍ່. ຢູ່ແຕ່ເຮືອນ. ອອກໄປ ພວກໄປສວນບາງມື້ກະແມ່ນບໍ່? ອອກໄປສວນບໍ່ບາງມື້? ໂດຍ. ໄປໄຮ່ ປູກເຂົ້າ. ເຮັດໄຮ່ແມ່ນບໍ່ນ້ອງອ້ອຍ? ໂດຍ. ກວ້າງຢູ່ບໍ່ໄຮ່ນ້ອງ? ບໍ່ໄດ້ກວ້າງ. ບໍ່ກວ້າງປານໃດ. ໂດຍ. ຍັງບໍ່ມາຢູ່ ໝູ່ເຈົ້າໄປທຳງານຢູ່ວຽງຈັນນະ? ຍັງ. ໄປວຽງເດ້ເນາະ ແມ່ນບໍ່? ໂດຍ. ຍັງບໍ່ມາຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຈົ້າບໍ່ຄິດຢາກໄປນຳໝູ່ບໍ່? ບໍ່ມີເງິນຊິຈ້າງຄ່າລົດ. ມີເງິນຊິຈ້າງຄ່າລົດໄປເຮັດວຽກ. ໂທ້ ພີ່ນ້ອງ ເວົ້າໄດ້ຕົ້ນອີ່ຫຼີ. ຫາຫຍັງຂາຍກະບໍ່ມີ. ແມ່ຍັງໄປຂາຍໜໍ່ໄມ້ຢູ່ບໍ່ແມ່ເຈົ້າ? ໂດຍ. ໄປຄືເກົ່າເນາະ? ໂດຍ. ອາຊີບລາວຢູ່ໃນເຮືອນນີ້ກະຄືເຝົ້າເຮືອນ ແລ້ວກະລ້າງຖ້ວຍ ໜຶ້ງເຂົ້າ ແມ່ນບໍ່? ໂດຍ. ຕັກນ້ຳບາງມື້ແມ່ນບໍ່? ໂດຍ. ແບບເພິ່ນຢູ່ເຮືອນກະ ເພິ່ນກະເຮັດວຽກເຮືອນວ່າຊັ້ນຊະ. ບາງມື້ກະໄປໄຮ່ໄປສວນນຳພໍ່ແມ່ ເນາະ. ໂດຍ. ແຕ່ວ່າສ່ວນຫຼາຍກະພໍ່ແມ່ເພິ່ນແພງນະ ລູກສາວ ລູກສາວຫຼ້າແມ່ນບໍ່? ຢູ່ແຕ່ເຮືອນ ສ່ວນຫຼາຍກະຢູ່ລ້າງຖ້ວຍ ລ້າງເຂົ້ານະ. ຢ້ານລູກດຳບໍ່ຈັກ. ບໍ່. ຢອກຊື່ໆເດີ. ໂດຍ. ປິ່ນໜ້າມາພີ້ລະ. ເຂີນແລ້ວ. ອາຍ ອາຍກ້ອງແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ເປີດແພັດໄດ້ໜ້ອຍໜຶ່ງ ເປີດແພັດໜ້ອຍໜຶ່ງ ມັນເລີຍອາຍກ້ອງ. ຫາກອາບນ້ຳມາໃໝ່ໆເລີຍ. ນຸ່ງເຄື່ອງຍັງບໍ່ແລ້ວ ຊ້ຳມາມື້ກີ້ນີ້ແມ່ນບໍ່? ໂດຍ. ນີ້ຫາກະນຸ່ງເຄື່ອງແລ້ວທ່ານຜູ້ຊົມ. ດຽວອັນນັ້ນ ວ່າຊິສົ່ງຖາມນ້ອງກ່ອນຢູ່ ຊິມາ ຢ້ານບໍ່ພໍ້ມື້ກີ້ນີ້ ພັດຫາເບີບໍ່ເຫັນ. ແມ່ນປ່ຽນເບີໃໝ່ບໍ່? ບໍ່ ເບີເກົ່າ. ຍັງເບີເກົ່າຢູ່ເນາະ. ໂດຍ ແຕ່ໂທລະສັບມັນເພ. ຮະ? ໂທລະສັບເພ? ໂດຍ. ເອົາ ສົມພໍໄດ້ໂທບໍ່ຕິດ. ຂ້ອຍໂທແລ້ວ ສຽບໃສ່ນ້ອງນ້ອຍ ແຕ່ວ່າໂທບໍ່ຕິດເຂົາວ່າ. ມັນເປັນຫຍັງໂທລະສັບນ້ອງ? ບໍ່ຮູ້ວ່າມັນລັອກຫັ້ນນະ ມັນຫຼິ້ນບໍ່ໄດ້ ເຂົ້າຫຍັງກໍບໍ່ໄດ້ ເປີດໜ້າຈໍບໍ່ໄດ້. ໂດຍ. ເປີດໄດ້ບໍ່? ເປີດເຄື່ອງ ເປີດໄດ້ຢູ່ ແຕ່ຫຼິ້ນນີ້ຍັງບໍ່ໄດ້ຫັ້ນນະ. ອັນນີ້ບໍ່? ເຄື່ອງນີ້ບໍ່? ໂດຍ. ເອົ້າ ມັນເປັນຫຍັງ? ບໍ່ຮູ້ ລືມລະຫັດ. ລະຫັດຈື່ຢູ່ ແຕ່ຫາກະແປງມື້ເຊົ້ານີ້ຫັ້ນນະ. ໄດ້ແລ້ວຕິບັດນີ້? ໂດຍ ໄດ້ແລ້ວ. ແປງໝົດເທົ່າໃດບັດນີ້? ຫຼາຍມື້ແລ້ວບໍ່ໄດ້ຫຼິ້ນ. ຫຼາຍມື້ແລ້ວບໍ່ໄດ້ຫຼິ້ນ. ໂດຍ. ນີ້ແຫຼະ. ມື້ນີ້ນອນຢູ່ເຮືອນນີ້ບໍ່ ຫຼືນອນຢູ່ພຸ້ນ ຫຼັງພຸ້ນ? ນອນຢູ່ນີ້. ນອນຢູ່ນີ້ມື້ນີ້ເນາະ. ໂດຍ. ຕະກີ້ຄືວ່າໄປນອນຢູ່ພຸ້ນ ເຂົາເຈົ້າບໍ່ຢູ່ເຮືອນບໍ່ຕະກີ້? ໂອ້ຍ ຂີ້ຄ້ານຊິໄປນອນແລ້ວ. ຮະ? ຂີ້ຄ້ານ. ຄ້ານຢາກໄປພຸ້ນແລ້ວເນາະ. ໂດຍ. ນອນຢູ່ນີ້ເລີຍ. ຈັກຄົນກໍນອນຢູ່ເຮືອນນ້ອງນີ້? ມີແຕ່ ດຽວນີ້ ແມ່ ພໍ່ ແມ່ກັບພໍ່ ສາມຄົນ. ແມ່ກັບນ້ອງ. ເອື້ອຍລາວນະໄປເຮັດວຽກຢູ່ວຽງຈັນເດ້ເນາະ ເອື້ອຍເຈົ້າເນາະ. ໂດຍ. ເວລາເຮັດວຽກຢູ່ວຽງຈັນພີ່ນ້ອງ. ເຮັດຫຍັງກິນມື້ນີ້? ບໍ່ໄດ້ເຮັດຫຍັງກິນ. ເຊັດ ບໍ່ມີຂອງກິນຊ້ຳບາດນີ້. ບໍ່ມີຫຍັງເລີຍ. ໂດຍ. ກິນແຕ່ເຂົ້າຈ້ຳແຈ່ວເພິ່ນວ່າ. ອັນນີ້ແຫຼະເນາະ. ໂດຍ. ບໍ່ໄດ້ມີໃດຂອງກິນເດ້ ບໍ່ໃຈ. ເຂົາເຈົ້າຢູ່ແຖວເຂດນີ້ມັນຫາກິນຍາກ ມັນບໍ່ມີຫ້ວຍມີເຊເນາະ. ຫ້ວຍກໍຫ້ວຍນ້ຳນ້ອຍໆ ນ້ຳກໍແຫ້ງແລ້ວບັດນີ້. ແຖວເຂດນີ້ຫາຂອງກິນຍາກພີ່ນ້ອງ. ມັນບໍ່ຄືແບບບ່ອນອຸດົມສົມບູນ ມີນ້ຳມີຫຍັງຫັ້ນນະ. ມີນ້ຳແບບເຊ ນ້ຳເຊໃຫຍ່ໆ ປະມານປະເພດ ຄືຕົວຢ່າງ ຍົກຕົວຢ່າງນ້ຳຂອງບໍ ຫຼືນ້ຳເຊບັ້ງຫຽງຫຍັງ ນ້ຳໃຫຍ່ນະ ມັນມີປາ ມີຫຍັງຫຼາຍເນາະ. ແຕ່ນີ້ມັນພັດໄກເດ້ ບ້ານນ້ອງໄກ ແຕ່ຈາກເຊໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງ. ອາໄສຫາແຕ່ໜໍ່ໄມ້ໄປຂາຍ ບາງທີກໍແມ່ລາວກໍຫາສານ. ສານນີ້ລາວໄດ້ຢູ່ບໍ່ຊ່ວງນີ້? ບໍ່ມີ. ບໍ່ມີເລີຍ? ໂດຍ. ໜໍ່ໄມ້ຍັງໄດ້ຢູ່ບໍ່ ໜໍ່ໄມ້? ໜໍ່ໄມ້ມັນກໍບໍ່ມີແລ້ວຍາມນີ້. ຫາຍາກ. ໂດຍ. ຍາມແລ້ງນະຫາຍາກເນາະ. ໂດຍ. ແລະ ເຮັດກິນຫຍັງແຕ່ລະມື້ບັດນີ້ນ້ອງ? ບໍ່ໄດ້ເຮັດກິນຫຍັງ. ອໍ ເຈົ້າກິນເຂົ້າກັບຫຍັງຊະບັດນີ້? ກິນເຂົ້າກັບແຈ່ວ. ເຂົ້າກັບແຈ່ວ? ໂດຍ. ໂອ້ຍ ໄດ້ຕົນເນາະ. ເປັນໄດວະ? ເຂົ້າເຜີເຂົາກິນກໍຊິໝົດແມ່ນບໍ່? ເຂົ້າໄຮ່ປີໜຶ່ງແລ້ວນີ້ໄດ້ເທົ່າໃດເກາະ? ໄດ້ 10 ຊອບ. 10 ຊອບ. ແຕ່ວ່າຄົນກິນນີ້ຫຼາຍເນາະ ທ່ານຜູ້ຊົມ. ຄົນກິນຫຼາຍເດ້ບ້ານນ້ອງ. ເຮັດໄຮ່ປີນີ້ກວ້າງຢູ່ບໍ່ ສ່ຳໃດ ຄິດວ່າ? ກໍບໍ່ໄດ້ກວ້າງ ມີແຕ່ແມ່ເຮັດກັບພໍ່. ໂອ້ ສອງຄົນເຮັດ. ສອງຄົນເຮັດ. ໂດຍ. ສະແດງວ່ານ້ອງກໍຍັງບໍ່ທັນມີເງິນຈ້າງຄ່າລົດໄປວຽງຈັນ. ໂດຍ. ວ່າຊັ້ນຊະ ໄປຫາທຳງານພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍ. ເພາະວ່າຄ່າລົດກໍຕົກຢູ່ປະມານລ້ານພຸ້ນລະ. ຄືບາງທີກໍນ້ຳມັນແພງຊ່ວງນີ້ ໜ້າຈະຮອດລ້ານແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ເຈັດແປດແສນ ລ້ານໜຶ່ງພຸ້ນແຫຼະ ລ້ານກີບເນາະພີ່ນ້ອງ. ເພື່ອກິນຢູ່ ເພື່ອໄປຮອດເນາະ. ແລ້ວນ້ອງເພິ່ນບໍ່ມີເງິນໃສ່ເນາະ. ຈ້າງຄ່າລົດໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອື້ອຍໄປທຳງານໄດ້ຊະ ຝາກເງິນມາຢູ່ບໍ່? ບໍ່. ບໍ່ເລີຍ? ໂດຍ. ບໍ່ມີເງິນ. ຍັງວ່າຝາກມາໃຫ້ຊື້ເຂົ້າ? ບໍ່. ຍັງບໍ່ໄດ້ບອກ. ແລ້ວລາວກໍເກັບໄວ້ວ່າຊັ້ນຊະ. ໝົດເດືອນໝົດເງິນເພິ່ນວ່າເນາະ. ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໄດ້ມາດົນແລ້ວພີ່ນ້ອງ ມັນກະຢາກຕ່າງໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ. ງາມຂຶ້ນອີກແລ້ວດຽວນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ ນ້ອງ ນີ້ ເຕະ ຢາກມືໜ້ອຍໜຶ່ງ ຫຍັບມາອີກແນ່ໄດ້ບໍ່? ຫຍັບມາ ມື ແຕະຊິວແນ່ໆ. ອັນນີ້ກໍນ້ອງເພິ່ນ ຫຼານເນາະ ຫຼານ. ໂດຍ. ຫຼານເຮືອນຫຼັງໃດ? ເຮືອນຫຼັງນີ້ບໍ່? ຫຼານແຕ່ບ້ານໃຫຍ່. ໂອ້ ຢູ່ບ້ານໃຫຍ່ພຸ້ນ. ໂດຍ. ເປັນວ່າເຮືອນຢູ່ນີ້ເນາະ ນ້ອງບໍ່ແມ່ນ. ຢ່າເປີດເພງເດີຫຼ້າ ຢ່າເປີດເພງ ມັນເຂົ້າກ້ອງ. ເດັກນ້ອຍນ້ອງເອີຍ. ຊື່ຫຍັງນີ້ ຫຼານນີ້? ຊື່ນາງ. ນາງເຂົ້າໂຮງຮຽນຢູ່ບໍ່? ບໍ່. ບໍ່ໄດ້ເຂົ້າໂຮງຮຽນເລີຍ. ນ້ອງນ້ອຍນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ເຂົ້າໂຮງຮຽນແມ່ນບໍ່ ແຕ່ກີ້? ໂດຍ. ແບບເຄີຍເຂົ້າບໍ່? ບໍ່. ບໍ່ເຄີຍເຂົ້າເລີຍ? ໂດຍ. ວ້າວ ບໍ່ເຄີຍເຂົ້າໂຮງຮຽນເລີຍພີ່ນ້ອງ. ບັດເຮັດໃດຈຶ່ງຊັດເປັນ ໂທລະສັບຫຼິ້ນເປັນບໍ່? ຫຼິ້ນ ເປັນຢູ່ ມີແຕ່ເຊັດເອົາ. ສົ່ງສຽງເອົາ. ໂດຍ. ຄັນລົມຜູ້ບ່າວກໍສົ່ງສຽງເອົາເນາະ. ໂດຍ. ກໍລົມຜູ້ບ່າວແລ້ວຊ່ວງນີ້ກໍເນາະ ແມ່ນບໍ່? ລົມບໍ່ຊ່ວງນີ້ກະ? ບໍ່ມີຄົນລົມນຳ. ບໍ່ມີຄົນລົມແລ້ວ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮົາລົມຄູ່ມື້ອ້າຍເອີຍ ເຮົາລົມຄູ່ມື້. ໂອ້ໂຫ ຖ້າມີຄົນລົມນີ້ກະພ້ອມເອົາເລີຍເດ້ນີ້ເນາະ ແມ່ນບໍ່? ບໍ່ມີໃຜມັກດອກຄົນ ມີຄົນຈົນ. ຍັງນ້ອຍຢູ່ ບໍ່ພາວເອົາເນາະ. ແຕ່ວ່າແບບແຖວເຂດນີ້ແຫຼະ ເພິ່ນບໍ່ມີວຽກ ບາງທີເພິ່ນເອົາໄດ້ບາງທີນະ ຂ້ອຍຄິດວ່າເບິ່ງ. ຈິງມັນບໍ່ກ່ຽວດອກກັບວຽກ ບໍ່ ມັນໜ້າຈະແບບວ່າບໍ່ໄດ້ຄ່ອຍໄປນັ້ນໄປນີ້ນະ ບາງທີແບບຢູ່ແຕ່ບ້ານ ບາງທີກໍຄິດຢາກໄດ້ຜົວແມ່ນບໍ່? ຄິດຢາກໄດ້ບໍ່? ບໍ່ຕິ ຍັງຢາກໄປເຮັດວຽກຢູ່. ອໍ ຍັງຢາກໄປເຮັດວຽກຢູ່. ໂດຍ. ຍັງບໍ່ຢາກໄດ້ວ່າຊັ້ນຊະເນາະ. ໂດຍ. ຈັກປີແລ້ວເກາະ? ມັນ 15 16 16 ປີ ອາປານເລີຍ 16 ປີ ພີ່ນ້ອງນະ. ບໍ່ພາວເອົາກໍດີຫັ້ນແຫຼະ ບໍ່ພາວ ໄປຫາເງິນຫາຄຳກ່ອນ ພໍໄດ້ທຶນໄດ້ຮອນ ລ້ຽງລູກ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄົນເຮົານີ້ແຫຼະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງໝູ່ບ້ານນີ້ ເຊັດ ແມງເໝົາມາແລ້ວນ້ອງນ້ອຍເນາະ. ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ດຽວເພິ່ນມາແວ່ຫານ້ອງ ກໍຊິເອົາເງິນໃຫ້ນ້ອງຊື້ບັດເຕີມເງິນໄວ້ກິນໂທລະສັບກ່ອນ ພີ່ນ້ອງ. ເຮົາກໍດົນມາເທື່ອນະ ພີ່ນ້ອງ. ຊ່ວຍຍັງບໍ່ໄດ້ຫຼາຍນ້ອງນ້ອຍເອີຍ ຂ້ອຍກະຈັກຊິຊ່ວຍແນວໃດ. ຄັນຊ່ວຍໄດ້ຫຼາຍກໍຊິຊ່ວຍຢູ່ເດີນ້ອງ. ແຕ່ວ່າອັນນີ້ຊິໃຫ້ແຕ່ບັດເຕີມເງິນກ່ອນ ມັນເພື່ອໄດ້ບໍ່ຫຼາຍ ໃຫ້ກັນເນາະ ເນາະ. ນີ້ແຫຼະ ເພິ່ນກໍໃຫ້ເງິນທາງບ້ານນີ້ ພີ່ນ້ອງ. ຈັບໃຫ້ອ້າຍ ອ້າຍຊິເອົາເງິນ ແຫຼະ ຈັບກ້ອງມາອ້າຍເດີ. ແບບນີ້ເນາະ ຫາເງິນກ່ອນ ຫາເງິນໃຫ້ນ້ອງ. ບັດນີ້ຈະໃຊ້ເບີລະເກົ້າ ບັດນີ້ເນາະ. ໂດຍ. ໃຫ້ 10 ພັນ ພີ່ນ້ອງ ພໍໄດ້ເຕີມບັດຊື່ໆ. ບັດໜຶ່ງ 10 ພັນ ມື້ໜຶ່ງບໍ່ຈັກ ເບີລະເກົ້າ ໝົດບໍ່ຈັກມື້ໜຶ່ງ. ໜ້າຈະໝົດເດ້ມື້ໜຶ່ງ. ໂດຍ ຂອບໃຈເດີ. ໝົດໄດ້ມື້ໜຶ່ງແມ່ນບໍ່ ເບີລະເກົ້າແມ່ນບໍ່? ໂດຍ. ແວ່ຫຼິ້ນນຳທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ. ນອນຢູ່ໃນເຮືອນເພິ່ນ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ນອນທາງເຮືອນພີ່ນ້ອງນະທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ. ລູກສາວຫຼ້າ ລູກສາວດຽວ ບໍ່ແມ່ນ ລູກສາວຫຼ້າ ແມ່ນລູກສາວດຽວພີ່ນ້ອງ. ອ່ະ ຈັ່ງຊັ້ນລະເດີນ້ອງນ້ອຍເດີ. ໂດຍ. ໂອເຄ ໄວ້ໂອກາດໜ້າຈຶ່ງມາແວ່ຫຼິ້ນນຳອີກ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເດີພີ່ນ້ອງ ດຽວຊິຖ່າຍນ້ອງນ້ອຍກ່ອນ ຈັກເຮັດຫຍັງຢູ່ເດນີ້. ມາຮອດເຮືອນແລ້ວ ໝູ່ບ້ານ ຊ່ວງແລງໆ ຊ່ຳນີ້ນະ ຄົນຫຼາຍເນາະ. ລົງມາລຸ່ມພີ້ ເຮັດຫຍັງ ໜຶ້ງເຂົ້າບໍ? ເບິ່ງກ່ອນ ຂຶ້ນໄດ້ບໍ່ນີ້?